زندگی دی ہر گھڑی کملی والے دے نام کر۔ نین اپݨے، پراݨ اپݨے، مصطفیٰ دے غلام کر۔ جے توں چاہندا ہیویں نبی تے خدا تیتھے راضی ہوون، وت پھر دے صل علیٰ بس صبح شام کر۔ اداسیاں دے اداس موسم نبھائیندا رہیاں میں مرداں وانگوں۔ اداسیاں دے اداس موسم نبھائیندا رہیاں میں مرداں وانگوں۔ بھیڑے ویلے دے تیر سینے جھلیندا رہیاں میں مرداں وانگوں۔ بھیڑے ویلے دے تیر سینے جھلیندا رہیاں میں مرداں وانگوں۔ وقت اوکھا ظہیر آیا، پر انا دی پڳڑی نہیں ڈھاہݨ ݙتی۔ وقت اوکھا ظہیر آیا، پر انا دی پڳڑی نہیں ڈھاہݨ ݙتی۔ ہتھیں لے کے انا دا جھنڈا لہرائیندا رہیاں میں مرداں وانگوں۔ مہربانی۔ سر نہیں چایا میں تیݙے سامیں، توں بھار سٹیں تاں مرضی تیݙی۔ ہتھ نہیں چا، سر نہیں چایا میں تیݙے سامیں، توں بھار سٹیں تاں مرضی تیݙی۔ ݙے کے گوگو توں سک میݙی نوں، توں مار سٹیں تاں مرضی تیݙی۔ ݙے کے گوگو توں سک میݙی نوں، توں مار سٹیں تاں مرضی تیݙی۔ میں ہتھیں تیݙے ظہیر آیاں، جیویں وٹے ہوندن کھوبھانیاں دے۔ میں ہتھیں تیݙے ظہیر آیاں، جیویں وٹے ہوندن کھوبھانیاں دے۔ جے اروار سٹیں تاں مرضی تیݙی، جے پار سٹیں تاں مرضی تیݙی۔ شکریہ، مہربانی۔ شکریہ جی، شکریہ جی، مشکور صاحب۔ کہ وݨ ڳنجا حسن خزاں دے چھڈیائی، لئے حوصلے نال سنبھالے۔ ڈھے پمدن پتر وی بھوئیں تے، آخر نہ راہندے ٹاہݨیاں نال اے۔ تیرے چنڳیاں دا علم ظہیر نوں اے، ایویں گھت نہیں ڈھیر مقالے۔ دند کوئی نہ ڳݨدا گھر ڄمیاں دے، میرا سڄݨ ڳݨیندا سال اے۔ شکریہ۔ مہربانی جی۔ جی میں تابعدار۔ کہ ݙنگ ہردے ہن تاں ہر جاون۔ مشکور صاحب، ایک تاڈ ویکھݨی ہے۔ مشکور صاحب، کہ ݙنگ ہردے ہن تاں ہر جاون، نہیں لوڑ ظہیر رسائی دی۔ سونہہ رب دی میں درونوں چمدی، اس بشر دی سل وٹیائی دی۔ ہٹکیسی پچھلیاں نسلاں نوں، ظفر بھائی، ہٹکیسی پچھلیاں نسلاں نوں، اٹ ٻنھساں بے تکیائی دی۔ اٹھ پہر توں پہلاں منتاں کرسی، جد ݙٹھی اس ݙیݨ جدائی دی۔ واہ واہ واہ، بہت خوب، بہت خوب۔ ݙنگ ہردے ہن تاں ہر جاون، نہیں لوڑ ظہیر رسائی دی۔ سونہہ رب دی میں درونوں چمدی، اس بشر دی سل وٹیائی دی۔ ہٹکیسی پچھلیاں نسلاں نوں، اٹ ٻنھساں بے تکیائی دی۔ اٹھ پہر توں پہلاں منتاں کرسی، جد ݙٹھی اس ݙیݨ جدائی دی۔ کہ سکاں اس لا غرضے سڄݨ دیاں، میرے خون اچ ڳجھیاں ودیاں۔ مہربانی جی۔ سڄݨ دیاں میرے خون اچ ڳجھیاں ودیاں۔ تائیں سݨ کے لفظ لڑائی آلا، میریاں نبضاں منجھیاں ودیاں۔ ناراض ظہیر نہ تھی جاوے، سوچاں اسے وچ رجھیاں ودیاں۔ پر مینوں روز رواݨ دیاں، میرے ڈھول کوں سجھیاں ودیاں۔ مہربانی۔ کہ اساں سڄݨاں نال کݙاہیں نہیں کیتا کہیں معاملے وچ جھیڑا جھٹا۔ اسیں سڄݨاں نال کݙاہیں نہیں کیتا کہیں معاملے وچ جھیڑا جھٹا۔ کوئی رکھ لے تاں جی بسم اللہ، دھنگی کدے نہیں ماریا چٹا۔ واہ واہ، بہت۔ کوئی رکھ لے تاں جی بسم اللہ، دھنگی کدی نہیں ماریا چٹا۔ نہیں لبھیا سنگتی کم دا کوئی، اس دا نہیں لایا رٹا۔ اس کاݨ ظہیر خوشامد دی نہیں رکھیا کت وٹا۔ واہ، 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 واہ۔ بہت خوب۔ جی، مہربانی۔ بہت خوب، بہت خوب۔ کیا بات، کیا بات۔ ہک چھوٹی جہی اور کاوش جناب دی نذر۔ جی، میں وہ بھی تہاݙی بھائی خاموش صاحب دی فرمائش کہ بھیں بھیں کے اوندن خیال تیرے، بھیں بھیں کے اوندن خیال تیرے، اوکھے اوکھے سوال تیرے، کالی زلفاں دے ڄال تیرے، سوہݨی اکھیں دے تال تیرے۔ واہ واہ۔ حاجی، جاڳ یار حاجی۔ بھیں بھیں کے اوندن خیال تیرے، بھیں بھیں کے اوندن خیال تیرے، اوکھے اوکھے سوال تیرے، کالی زلفاں دے ڄال تیرے، سوہݨی اکھیں دے ڄال تیرے۔ اے حسن تیرے، جمال تیرے، اے جڳ توں وکھرے کمال تیرے۔ واہ۔ اے جڳ توں وکھرے کمال تیرے، ٹورے وانگوں غزال تیرے، کل زمانے نے نال تیرے، کل ہم اسیں فی الحال تیرے۔ توں آپ سوہݨا ݙسا جانیاں، ظہیر تینوں وسارے کیویں، کلیاں زندگی گزارے کیویں۔ واہ، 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 واہ۔ بہت خوب بھائی، بہت خوب۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ بہت خوب۔ زبردست۔ شکریہ۔ واہ، واہ۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ میں تو نہیں اپنے۔ مہربانی۔ واہ۔ واہ، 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 واہ۔ میں، مہربانی۔ یار کمال کر۔ مہربانی۔ ہاں۔ مہربانی۔ اچھا، جاڳ کے سݨ یار۔ مہربانی۔ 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 نہیں بابا، میں آرام۔ بہت خوب۔ بسم اللہ۔ میں ریڑھو پیار دا ریڑھو ہاں، جیویں دل ہے دلبر ریڑھی وت۔ ہاں، کیا بات ہے، کیا بات ہے۔ مہربانی۔ میں ریڑھو پیار دا ریڑھو ہاں، جیویں دل ہے دلبر ریڑھی وت۔ میں آہ کیتی، توں آہ کیتی، سٹ بے شک پیار دی جھیڑی وت۔ واہ۔ تجھ خوش ہوݨا ہے مینوں غم دے کے، میتھوں خوشیاں یار نکھیڑی وت۔ بھاویں لڑیا رہو، بھاویں رسیا رہو، پر نال ظہیر سلیڑی۔ واہ، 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 واہ۔ مہربانی جناب، شکریہ ظفر بھائی، شکریہ۔ شکریہ جناب۔ میں اپݨے شہر وچ وی غریب الدیار ہاں۔ جی، میں پیا یار۔ بھائی اجمل خاموش صاحب دی فرمائش ہے جی۔ صحیح۔ ظفر صاحب۔ واہ جی واہ۔ مہربانی قمر صاحب، کہ میں اپݨے شہر وچ وی، اوئے ہوئے، غریب الدیار ہاں، پیراں دے وچ مدھی ڳیاں پھلاں دا ہار ہاں۔ واہ۔ ویہندا پیا ہے ہر کوئی نفرت دے نال مینوں، میں کہیں دی تاں جستجو ہاں، میں کہیں دا تاں پیار ہاں۔ واہ۔ میں کہیں دی تاں جستجو ہاں۔ واہ، واہ۔ بہت خوب۔ اے شعر ولا پڑھا ہے۔ ولا پڑھا ہے شعر۔ کیا بات ہے۔ ویہندا پیا ہے ہر کوئی نفرت دے نال مینوں، میں کہیں دی تاں جستجو ہاں، میں کہیں دا تاں پیار ہاں۔ آساں دے جھاڑ سارے پتراں توں خالی ہن پئے۔ واہ، واہ، واہ۔ آساں دے۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ واہ، واہ۔ آساں دے جھاڑ سارے پتراں توں خالی ہن پئے۔ ساوݨ دی آس ہے موں، امیدِ بہار ہاں۔ واہ۔ ساوݨ دی آس ہے موں، امیدِ بہار ہاں۔ زخمی زخمی پنڈے، جذبے قتل تھی ڳئے۔ یاداں دی سرکشی وچ نہتا سلار ہاں۔ یاداں دی سرکشی وچ نہتا سلار ہاں۔ میں اپݨے شہر وچ وی غریب الدیار ہاں۔ مہربانی۔